Irkoy suujo da hallaso da albarka ma tabbata araŋ kulu ga, Aci Gaabeero jama kulu. Aci Gaabeero cawyaŋ da hantumo dudalo boŋ, dandi soŋay zarma ciina, jama da jama no go Aci Gaabeero dudalo boŋ kaŋ a ka borey ma du ka waani ngey ciina cawyaŋ. Nga ka bisa ka ba. Hala boro ga ciina fo caw ka zontoru, boro hima boro ma waani ni bumbo ni ciina. Wo-din ma ga, sata, zurmata sata kaŋ ga ciina da naamo margu, a na fondo wane feeri, nangu kaŋ alfagey go, taalibey go, i ga borey cawandi. Wo-din ma ga iri ga hangan Alkayru se, haŋ kaŋ a kande hunkuna iri se. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aci Gaabeero dudalo jama kulu, mate araŋ go? Taalibey da alfagey, iri fooyaŋ da iri saabu ma to bora kulu marganta do. Iri ga araŋ fo da kookaro. Iri ga saabu mo Koy Hanna se kaŋ iri cabe hinkuna. Iri ye ka iri wane dudalo boŋ. Iri ga du haŋ kaŋ iri ne, iri hantum araŋ se. Hala iri ga furo caw tajo ra, iri ma ye banda ga caw zeena yaara. Caw zeena ra, bifo iri mana di kala masday. Masda dunguriyey da masda kuukey. Masda dunguriyey, da iri ne iri ga n'i yaara, iri gonda a, i, o, e, u. Ngey boro gu no. Iri na silmaŋ yaŋ no, sanniize yaŋ kaŋ ra iri na i daŋ. Da iri ka masda kuukey do, nga mo hala no ka sohõ iri gonda aa, ee, ii, uu, oo. Caw zeena no wo-din. Sohõ iri ga ka iri ma furo hinkuna caw tajo ra. Hinkuna caw tajo, iri si ka araŋ se kala sanniizey, wala iri ma ne masday kaŋ se i ga ne niina ra masda dunguriyey da niina ra masda kuukey. Iri ga jin da niina ra masda dunguriyey. Niina ra masda dunguriyey, iri gonda ã, ẽ, araŋ ma alhaanan ay se. Iri gonda ã, ẽ, ĩ, ũ, õ. Ay ga ye ga n'i sambu. Iri gonda ã, ẽ, ĩ, ũ, õ. Araŋ go ma kaŋ niina ra haray no i go ga fatta nd'a. Iri koy ga ye ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Iri ye ka iri niina ra masda kuukey do. Iri gonda ãã, ẽẽ, õõ, ũũ, ĩĩ, ãã, ẽẽ, õõ, ũũ, ĩĩ. Da iri n'i daŋ sanniizey ra, ãã, iri gonda hããyaŋ, ẽẽ, hẽeni, õõ, hõõyaŋ, ũũ, huunu-huunu, ĩĩ, hĩĩ. Haŋ kaŋ se iri kande niina ra sanniizey wo, iri wane ciina soŋay dandi, a ga baara sanniize yaŋ go no kaŋ doole ngey no i ga goy da, ngey no ka a ra, a se no iri kand'ey gaaru borey se, waati kulu kaŋ cine i ma lakkal waati kaŋ zama, zarma soŋay dandi ciina, a hantumo manti mate kaŋ day boro ga maara ciyaŋo, mate kaŋ da ni na ci ni ga maara, yaadin no hantumo ga ka da. O, ne no iri ga gaayi araŋ se, kala Irkoy Taala ma iri cabe asibiti wala lahadi kaŋ ga ka, iri ma ka du haŋ kaŋ iri ye tonton araŋ se. O, sanniizey din kaŋ ra ay na daŋ, boro kaŋ mana faham day, hããyaŋ, i ga ne boro go ga bora hã. Hẽeni, mate kaŋ da i na zanka kar a go ga hẽ, wala i ma ne hõõyaŋ, da bora na hay fo te, i ga hõ foy. Yaadin no zarmey naŋ fooyaŋ ga ci. Hala no ka sohõ huunu-huunu, i ga ne bora go, guna mate kaŋ a go da i ga huunu-huunu gamo ra. Hĩĩ, da ni go ga salla bora se, ni ga hin ga candi ga ne hĩĩ. Iri sanniizey neeya, araŋ wane alfaga day no, Alkayru Adamu kaŋ go Coota. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.